Hello, sei hei, mei guayna ta, gaymei lou thuan. Sei hei, ching lungc numei thu, sei hei thu, farm dan ta bu nan the. Gay farm the hei. Gay farm dan ta na taw hei, mei guayna, ta zang khang guang mu tuang he. Ramlan thak mu tuang he hei. Hello, taimei nunc, ram, tan tan ching khou lungc a tan taimei nunc ho, ramlan thak nga tu the, mi ta hei. Khai khai khou ne kan sa thu. Lapa the hei. Gay si si, lapa tan chui si lou ding e. Kari na, kakai pai the. Hai tu o, ala. Lapa the, ari tan the, akari tan the na khou. Che. Kai khou ma tan chui di di lou ding e. Kai kang the hei. Kai kang twmei hei. Luang lat khou siangmei the. Nsu kan dai guay thu thay khwan e. An bam the thu mung a ding sao. Mei ni ta gay si e. Taw thu. Khou thau dam he tan. Ta zang tan na taw hei tan khou dam he. Mi tuang video hei. Khou mei khruna luaimei nganvna. Za suina zalou pu. Taw khou dam the pa. Subscribe ni swlou o, like, share louna pu. Yalouna, guayna, comment ni tiilou nu de. Gay gaymei lat. Nang tuang video tei kummei tei gay puni twmei tei salou pu do. Taw thu, farm dan tamei tuang, kalan chang nap tumei ganv tang the, baro kai thina. Guayna nap tu khang study bam ni si. Ganv ni tu gay simei ganv kum ni ding e, lau tanmei hei. Mi thit mi pa rana how de. Che. Che, che. How dai. Mi di the. Sei hei chalik kai ni ma. Ui, kabangmei nunc tu. Ganv khou dai chan thu ganv nai. Azal pui na pi ra, kabang pung nunc tu che, che, che. A the, a the. Tu ni he. Rom tu ho tu. Thangin na ne khang su tho. Zepau. Tu thau tho, tu thau khop guayna. Achar ni nai the. Ngari tam ni nai the. Thun ganv ni nai the, gangkhiang kanei thun ganv. Namsiang le nga ganv nai the. Maruak nai the. Mi hei sei taw hei tu gay ni the. Thau kho, guayna.